बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पुरअमन राहें यूट्यूब चैनल के साथ थारा भाई अली हसन मीर। सब्र अंदरूनी सुकून और कामयाबी की चाबी है। सब्र एक ऐसी खूबसूरत खसूसियत है जो हर इंसान की ज़िंदगी मा एक अहम किरदार अदा करा। ना सिर्फ यो कामयाबी के रास्ता ना हमवार करा, बल्कि अंदरूनी सुकून भी फराहम करा। हम सब्र की अहमियत और उसके फ़ायदा पर बात करेंगे। मुश्किलात का सामना करना और खुद ता कंट्रोल में रखना, या एक ऐसी कैफियत है जो इंसान ना हालात के खिलाफ मजबूत बनावा। सब्र के साथ सोचण ता हम बेहतर फैसले कर सकां, क्योंकि हम जज्बात में बहते कोनी। सब्र हमना लाम्बी मुद्दत की मनसूबाबंदी करण का मौका देवा। फौरी नतीजा के बजाय तवील मुद्दती फ़ायदा पर हमना आपणी तवज्जो डालणी चाहिए। कामयाबी की राह अक्सर मुश्किलात और नाकामियाँ के बीच में को गुजरा। सब्र ना हम पिछाणां और उसके रास्ते में चलण पर हम ताकतवर हो जांगे। जब हम सब्र के साथ ज़िंदगी की मुश्किलातां का सामना करां, तो हमारा जहनी दबाव और हमारा डिप्रेशन भी कम होवा। सब्र हमारी खुद एतमादी ना आगे बढ़ावा, क्योंकि हम खुद पर एतमाद करां कि हम मुश्किल हालात ना संभाल सकां। सब्र हमना मौका देवा कि हम अपने आज के हालात मा मौजूदा लम्ह्यां का मज़ा उठावां, लुत्फ उठावां, बगैर किसे जल्दी के और बेचैनी के। सब्र के लिए हमना गहरी सांस लेना चाहिए और अपने ख्यालां ता अपने मकसद के ऊपर फोकस करना चाहिए। आपणी रोज़मर्रा की ज़िंदगी मा छोटी छोटी चीज़ां मा हमना सब्र का मुजाहरा करणा चाहिए। मसलन, किते रस्ते मा ट्रैफिक का मसला आग्या या रश की वजह ता हमना इंसानी इकदार, सॉरी, इंसानी इकदार नहीं भुलाणे चाहिए और सब्र करणा चाहिए। सब्र एक ताकतवर जरिया जो हमना कामयाबी की तरफ रवां दवां करा और हमारे अंदर सुकून पैदा करा। ज़िंदगी की मुश्किलात मा सब्र का मुजाहरा करना ना सिर्फ हमना मजबूत बनावा, बल्कि ज़िंदगी की एक सही सिमत मा हमना लेके जावा। अपनी ज़िंदगी मा सब्र की ताकत ना हम मानां, तस्लीम करां और उसका भरपूर फ़ायदा उठावां। याद रखो कि कामयाबी और सुकून का सफ़र सब्र ता शुरू होवा। इस ता आपनी ज़िंदगी मा अपनाणा चाहिए हमना और इसके इनामात ता लुत्फअंदोज़ होणा चाहिए। पुरअमन राहें यूट्यूब हरियाणवी चैनल ना सब्सक्राइब कर लो, घंटी का बटन दबा दो, जिस तरह नई आणे आली वीडियो का आपना पता लगा। वीडियो लाइक करो, दोस्तां के साथ शेयर करो और कमेंट ज़रूर करो, जिस तरह हमना रहनुमाई मिला। अपने भाई अली हसन मीर ना इजाज़त द्यो, मिलांगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो मा। अल्लाह हाफिज़।